ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ 19 ꓕꓱ 7 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ 19 ꓕꓱ 7 ꓝꓲꓸ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓝꓱꓺ ꓖꓶˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓖꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓐꓰ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓝꓱꓺ ꓖꓶˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ ꓙꓳ꓿ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓖꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓐꓷ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓒ꓾ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱ ꓙꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓝꓱꓺ ꓖꓶˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓴˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓔ ꓕꓯ ꓓꓰꓽ ꓢꓳ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓠ ꓔ꓾ ꓕꓱ ꓐꓶ ꓧꓪ ꓟ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓠ ꓔ꓾ ꓑꓮꓲ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓠ ꓔ꓾ ꓜꓲꓽ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓠ ꓔ꓾ ꓕꓳ ꓪꓴꓽ ꓐꓳ ꓔꓬ ꓧꓪ ꓟ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓠ ꓔ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓑꓮꓲ ꓟ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓒ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓒ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓑꓯꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓒ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓝꓱꓺ ꓖꓶˍ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓡ꓾ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓡ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓚꓱꓹ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓳ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓑꓮꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓑꓮꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ 29 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬ-ꓗꓴ ꓐꓰ ꓡ-ꓚꓲ ꓡꓲ ꓡꓲ-ꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓬ-ꓗꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮ ꓪꓵ ꓡ-ꓑ-ꓠ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓮ ꓪꓵ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓮ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ-ꓬ ꓔꓯ ꓡ-ꓚꓲ ꓔꓯ ꓠꓵˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓮ ꓪꓵ ꓔꓯ ꓓꓰꓽꓳ꓿ ꓓꓰꓽˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓙ ꓢꓲꓽ ꓐꓯˍ 7 ꓘꓳꓼ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓙ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓝꓱꓺ ꓖꓶˍ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓝꓱꓺ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓟ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓝꓱꓺ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓦ ꓠꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓵˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓬꓲ ꓪꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓰ ꓡ ꓥ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓱ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓣꓱꓽ ꓤ ꓫꓳꓽˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓑꓯꓹ ꓕꓱ ꓟ 7 ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓴ ꓔꓯ 7 ꓘꓳꓼ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓬꓲ ꓮ ꓪꓵ ꓐꓯ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓐꓯ ꓪꓽ ꓡꓰˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓱ ꓟ ꓖꓶ 7 ꓘꓳꓼ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ ꓥ ꓪꓽ ꓟꓴ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ 29 ꓕꓱ 15 ꓐꓰ 20 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ 7 ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓑꓮꓲ ꓬꓰˍ ꓐꓷˍ꓿ ꓬꓲ-ꓫꓳ ꓑꓮꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓑꓮꓲ 7 ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓑꓯꓹ ꓟ 7 ꓠꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓐꓷˍ꓿ 7 ꓠꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓴ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓑꓮꓲ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓘꓹ ꓠ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓬ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓴ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓐꓰ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓱꓺ ꓖꓶˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓪ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓘꓳ-ꓡꓲ-ꓕꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓝꓱꓺ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓢ-ꓔ ꓟ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓚꓵ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓑꓮꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓐꓰ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓑꓮꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓕꓯ ꓑꓮꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓗꓪ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓔꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓒꓴ ꓐꓶˍ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓐꓶˍ ꓟ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓰꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓹ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓡꓳ ꓗꓶꓸ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓣꓱ ꓕꓲ ꓗꓶꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓲꓽ ꓟꓳꓼ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓒ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓧꓳꓹ ꓡꓰꓳ ꓔꓬ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓖꓪꓽ ꓙꓱ ꓦꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓒ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓠꓽ ꓟ ꓦꓲ ꓙꓽ ꓖꓶˍ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓙꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓡꓰ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓒ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓡꓰ ꓛꓳꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓳ ꓧꓳꓹ ꓡꓰꓳ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓜꓳꓽ ꓡꓰꓳ ꓠꓴ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓬꓯꓼ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓳꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓫ ꓐꓷˍ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓟ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓙꓲꓻ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓞꓳ ꓡꓲꓽ ꓪꓽ ꓡꓲꓽ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓷˍ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓙꓲ ꓓꓳꓻˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓳꓻˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓥꓳ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓗꓷꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓪꓴꓻ ꓔꓺꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓧꓳꓹ ꓡꓰˍ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓱꓼ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓪꓴꓽ ꓬꓲꓻ ꓡꓳ ꓗꓶꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓳꓻˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓯꓹ ꓖꓴ ꓫꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓔꓯꓹ ꓖꓴ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓒ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓓꓻˍ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓒ ꓦꓲ ꓫꓬꓹ ꓙꓰ ꓕꓯ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓠ ꓔ ꓫꓵ꓿ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐꓱ ꓶ ꓖꓪꓽ ꓓꓴ ꓑꓮꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓔ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓖꓪꓽ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓧꓹ ꓐꓰ ꓖꓪꓽ ꓙꓲꓻ ꓙꓲˍ ꓖꓪꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓖꓶˍ ꓙꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓮ ꓕꓽ ꓘꓴ ꓡ ꓖꓰ ꓕꓲ ꓖꓼ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓐꓷˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓻˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓞꓼ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓬ ꓧꓪꓸ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓑꓮꓲ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓬꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓴ ꓓ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓑꓮꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓑꓮꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯˍ ꓕꓯ 70 ꓠꓽ ꓟ ꓠꓬ 69 ꓠꓽ ꓟ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ 69 ꓠꓽ꓾ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓐꓰ 62 ꓠꓽ 69 ꓠꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓣꓳ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓠꓽ 70 ꓠꓽ ꓐꓯˍ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓰꓽ ꓛꓱꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓰꓽ ꓛꓱꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ 2022 ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ꓿ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓡꓺꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ 70 ꓘꓳꓼ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓾ 70 ꓠꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓾ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓟ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓥ ꓟꓯꓼ ꓢꓷ꓾ ꓟꓶ ꓘꓶꓼ ꓥ ꓟꓯꓼ ꓢꓷ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓥ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷ꓾ ꓑ ꓕꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓴ ꓓꓻ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓔꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓔ ꓟ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ 70 ꓠꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓔꓬ꓿ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓲˍ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓥ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓟꓯꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓟꓵ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓴ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓾ ꓟꓵ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓰˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓬ ꓑꓮꓲ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ꓾ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ꓾ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶꓽ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ-ꓫꓲ-ꓚꓲ-ꓕꓳ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓫꓲ-ꓚꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓢꓪꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ 380 ꓠꓬꓲ꓾ 380 ꓘꓳꓼ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓪꓸ ꓔ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓔ ꓠꓴ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ 40 ꓠꓬꓲ ꓔ 40 ꓘꓳꓼ ꓢꓪꓸ ꓖꓶˍ ꓪ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓕ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ 12 ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ 40 ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓶꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ 40 ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓶꓽ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ 40 ꓘꓳꓼ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓚꓳ ꓚꓳ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓞꓲ ꓖꓪꓽˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓪꓸ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ 70 ꓠꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ꓾ 70 ꓠꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓪ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓬꓲˍ ꓟꓵ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓸ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶ ꓙꓽ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓯꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓟꓯꓸ ꓡꓰ ꓒ ꓟꓯꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓮ ꓣꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓟꓸ ꓔ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓬꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓘꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓵ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓐꓷˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓕꓯ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓯ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓯꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿